Bu khim păng rlong ai rup nuih đah tâm si, trah kon nuih kon nun. Lah nây ma ai rup che Trang Lơng, rup che Sing Ding, rup che Mbrah Mbiêng, che Ao Mbông, che Bur Ong Leng, hơ pa he. Hơ phung i kol ge kol ge de. I kon sau de, kon sau păng de. Păng nơm blau de. Kon sau Bur Ong Leng, kon sau Ao Mbông i de. Ao Mbông, mpeh ƀon Bu Bông jut, ƀon Rlak Yang. Ao Nkrong, Ao Mbông, moh ƀon kol ge, ƀon phung yơ. Nôi deh, mpeh tê. Ƀon Rlak Yang, ƀon mpeh Bu Prăng, Bu Njar, ƀon Bu Dup, Bu Rvah, Bu Nrung. Tât đăm sô hên ƀon Jungket Mara, Bu Năr, Bu Koh, Bu Đach. Yơ, ra pla đăm hơ, âk kăn yơ. Hơi kon sau lăm i dô. Nơ. Dâng i dô hơi dŏng ma may ma mŏk pa. Ai kol ge ƀon trah đah sung. Đah sung ma. Đah kơtơih i nai. Đah sung dô pe kuet răng vâng bu ranh dê đah. Nhhơ trah ai mon kon nuih kon nun. Mon đah tam rñông. Mon đah tam rñông rtai. Đah lŭ. Kach đah lŭ nê hơ pa he. Nơ yơt ăng kâo văt kol ge sŭ che Ao Mbông Nkrong, che đơ Nkrong Njông kol ge đơ. Tâm i sŭ pa he. Dơ hên kon sau dơ hên ke ma. Yơt rtah tay. Ndrai ăn kon sau uănh. Hơ pa. Kai mbơ̆ hên dơ mbơ̆ lah ranh. Ăn kon uănh pa he. Lah ma blau khân păng pa kai mbơ̆ ueh đê đăng khân păng mon ma lŭ ma ngu. Bơ dê roh pa. Hôm e krep pa bơ pa ma. Kat tăn to bri ăng kâo văt che rmăn kol ge pa mon rup, rup Nkrong Njông đah hôm e, rup Undra Van Dên pe tao tâm hôm e. Âk kăn yơ, jêng hôm e phê prăp đăng đah hôm. Dô ndê mbal ma Bunong hơ nâm jêng dô. Chan dơ phê pôn ma, bơ phê ntoh he, dơ. Kon sau âk. Băng thang, hôm gĭt pa. Hôm gĭt pa, hơi jêng ma. Băng ping cha, băng ping phi, băng la, băng chen, băng yang. Hôm gĭt hi. Hơi, băng kit tê đinh dê hơi. Păng koi băng kit đăng pa, tât nơ dô ta pa. Mâu hôm gĭt rai, mâu hôm gĭt kon sau rai. Mâu hôm gĭt kon sau. Băng thang jêng pa. Jêng lah bri ha roh đăng pa may, nuih nun roh đăng, u che roh đăng. Ăn hên kon sau, ăn hên, ăn kon sau rai a kai tay pa hên ai. Ê, may a. Kon kai sau kai mân dơ ha ai, ai ngưng, moh kon ngưng dơ bu ranh dơ lah dơ may. Ngưng kuăt. Ngưng mâu, ngưng kuăt nê đăng ngưng trŭ, ngưng tam trŭ, tam ngưng nê, ngưng kuông nê. Ngưng tam blang nê. Hơ păng ngưng mon pa bu mbông, mon pa tâm gang ƀon. Bu ranh dơ ndrơng nê. Nê ndơ mpôl. Ndơ ih, ndơ ngưng ƀon kuông hơ ih. Hơi ai pơđăp nê, hơi ndơ lah nhuăn dê kông chao, prơ nê. Hơi ai nê, bông nê, mbông ber. Ê, mbông ber, hơi pa he, phải ueh. Ê, mbông ber, pla. Ê, ueh pa. Âk đăng, mpôl khân păng i blau ê kach mê, tâm i nê he. Tâm rup nê. Âk ndơ may bai mbre nê đăng ai pre. Ba kach ai rueh pa may. Ndơ mon may pe ai nsen, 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 hơ. Lô pa mon pa du hơi hơ. Lôch nê hơ, mpôl i hơ. Ma ai pa kai, ke ma nê ai. Ke ma mpôl lĕ, ndơ i dik rek brok đah. Jêng ha pler lep, hâm bô ma sŏ dê si chơn. Ê, jêng ueh pa. Ê, jêng ueh pa. Mô, yơt may ma srôih, ai chay. Rlong tơm. Rlong. Mâu yơh. Bu khim, yơh, ta lah may mok đơ. Lah ueh may. Dik rek. Mpô ma âk tâm si ke kan, âk đăng khep pa chau kan tŏ bu phan i nê nê he. Tâm si kuông kuông, ta pa jut, kuông dơ dơm bu he, ai yang ai ui nê nê pa he. Ai yang pa may, ai peh tê, peh ta, kao nê nê pa he. Ơ, haran bu chơ toh may, mê nê may. Ơ, lah ueh bu khim, lah ueh hŏ. Ơ, mâu. Ơ, sau tan tŏ mpôl pe i dơ đăng. Dơ chơ rvir pa. Ba lôch nê. Lôch nê hŏ ueh. Dơ khân păng dơ. Hô tay, hô tay, hô tay. Jêng tay sŭt, jêng tay sŭt. Ơ, may hô tay. Hết chưa, ui mbŭ. Than ta điện tao ăt thao tay. Ô, bơh năn hŏ. Nên để hộ con là ngay hết. Ơ, nê hŏ, ăn ngai hŏ đăng.